Шумбратада, мокша ломатть. Тинь кода содасасть, тяни моли Роштувань постсь. И монь лядсь мялезон, кода сембе эсь эряфсонза монь щавазе кирнелезень посттнень. Сон эрясь пцтай 95 киза, колма кофт ашесть сатне 95 кизати. И сембе посттнень сон кирнелезень. Роштувань, Очижинь, Усплениянь посттнень сон постничендакшнель. И сяда башка сон нинге постничендакшнель тяфтаконга, мзярда аш пост, эрь понедельниконе, серадане и пятницане. Сон афоль ярхце вайда. Кудса ульсь и вай лям, и кудса ульсь ся шитнень щавазень постнай лямоц. Щавазе постнай лямонцты кайсель капстат, кда тя киза, то свежай капста, кда тяла, то салу капста, модамарьхть, панкт кайсель. Ну и постнай вайне. И тя постнай вайнеть сельмонянзон тячемс мон мяляфтсайне, конашкава синь мазыста няевсть, конашка мазыста няевсь сонь лямоц. Тяни мон арьсян, што тя постнай лямсь организмати пяк максы оцю польза. Сяс монцьке пицян эстейне постнай ляпт. Но монь малость постнай лямозе иля. Мон мезе кайсян? Модамарьхть мон тяза аф кайсян постнай лямозти. Мон кайсян капста, пурьхке, шурьхке, панкт, ну и нинге фкя, мярьгтяма, ингредиент кайсян. Сейчас колганза азондан малость. Инголи тя ингредиентть мон рамселине лавкаста. Тя мон корхтан сельдерейть колга. Вага сон, няйсасть. А тяни, тядде, тейне фкя ломань макссь сельдерей, сон касфтозе ульцяса и максозе тя сельдерейть, штоб мон сонь керселине и путолине морозилкав. Но сон максозе тя сельдерейть юрнек, и мон варжайне сонь озафтомс горшокс, озафтыне, и тяни сон монь вага вальме лангсон касы, няйсасть, вага сон. Ну а нинге тинь няйхтяда монь перецезень, тя аф ламбама перец, а горькай, сяпи. Тя перецсь кассь моньцень заднясон, но мондейне ужяль сон ульсь ёрдамс, и сянкса мон тоже сонь озафтыне горшокс, и тяни вага тяфтама вальме лангсон монь касы перец.